Que vous cuisinez chez nous aujourd'hui. Juste le plaisir de faire une petite sardinade avec ça. Une sardinade ? Bon, c'est une recette. C'est une plaisanterie. Non, c'est pas une plaisanterie. Bien sûr. Avant de commencer à déjeuner, il est toujours agréable de prendre un petit verre avec l'apéritif. Ouais, ouais. Donc, traditionnellement, la plupart du temps, on tombe sur deux samoussas, deux bonbons piments. Ouais. Moi, avec une amie, avec Brigitte Grondin, pour pas la citer, donc, nous sommes partis sur une petite recette de sardinade. De sardinade. Et cette recette de sardinade, l'originalité, bien sûr, c'est de faire ça avec des sardines Robert. Mais on va manger à la sauce de Robert ce midi. Non, il y aura pas de sauce. Ah, donc, bon, il y aura pas de sauce, hein. On va régler le problème comme ça. Voilà. Mais l'idée, c'est de faire effectivement une petite sardinade, une petite entrée, une... Alors, kréol koné pa sardinad, ma pa trouvé dan le diksionèr, ma pa trouvé, ma parti sur Internet, ma trouvé, hein. C'est une sauce de sardine, une petite salade sardine. C'est pas une sauce de sardine. C'est une salade. C'est pas, on peut appeler ça une salade. Ouais. Mais en fait, c'est une mousse de sardine. Une mousse de sardine. Une mousse de sardine. Comme, mèt sa sur le pain. Ouais. Et moi, ce qu'on m'a ramené là, aujourd'hui, c'est pas du pain, mais on a ramené de macatia. Comme ça, on fait griller un petit peu de macatia. Au four, ouais. Au four, mettre un petit peu sur le macatia. Et faire un apéritif agréable. Voilà, voilà. Heureusement, moi, c'est Jean-François, hein. Parce que Jean-François, rann kont, hein. Si ou té pa la, kisa noré déboush tout sé boit de sardine ki lé la, hein ? Voilà. La tradition créole, l'important. L'important, l'important, hein. Sardine Robert, qui connaît pas ça ? Qui connaît pas sardine Robert, hein ? Et la base, effectivement, c'est dans les cuisines de Brigitte, de Brigitte Grondin, bien sûr, hein. Avec sa mousse de sardine. Voilà, voilà. Ma vi k'ou na dé gro piman la, i fé pans amoin in ti pé la ti salad de sardine ke nou fé avèk dé gro piman osi, hein ? C'est ça. Hein ? C'est exactement ça. Mé sé koi sa ? Christian, ou la vi koman li mani lo kouto la ? Oui, bèl. Bien. Ou la vi lo bon kouto, lo kouto ki koup. Voilà. Ah, oui, oui, excuse-nous, hein. Excuse-nous, hein, c'était le mauvais couteau, hein. Ah, mais là, c'est mieux quand même. Hein, sa i shanj la vi, in bon kouto ki koup, hein. Comme on dirait, les bons ouvriers doivent avoir les bons outils, non ? Hein ? É la, sa va vit, hein. Voilà. É, mi voudré dir a Jean-Claude, la 3 semèn de sa, le prézidan la anons anou le sardinad Robert. Voilà. É mi voulé voir sa parske mi la zamé gouté, mi la zamé vi. Franchement, prézidan, hein. Sardinad, hein. Lé étoné. Lé étoné. Ah, mé Jean-Claude, la, i mank anou in tablié Kanal Austral. Ben, lavé pu, la, rupture de stock, hein. Hein, la rupture de stock, non. Atann, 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 mi sa shèrsh. Atann, mi sa shèrsh. Lé bon, sa shèrsh. Hein, oui. Lé bon, dakor, ok. Mé na ankor dé boit de sardine de lot koté, hein, lé mèm, hein. Non, non, sé sa, toujour. Ouais, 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 toujour, hein. Mi di ke la, nou lé dan la simplicité. Oui. Mais par contre, l'élément ke lé inportan a souligner, c'est que là, c'est que des produits que tous les Réunionnais na de kaz. Que ce soit, ben oui, que ce soit les sardines, que ce soit le gros piment, que ce soit un petit morceau de Vache qui rit. De Vache qui rit. Donc tout ça, c'est des produits que tout le monde en a. Ouais, ouais. Tous les Réunionnais en ont. Et c'est à partir de ça que nous essayons de faire donc une petite entrée, encore une fois, pour la cuisine. Donc, entre nous, on n'a plus de placement de produits, là, aujourd'hui, parce que tous ces produits-là sont entrés dans les mœurs. Exactement. Voilà, on a grandi avec, hein. Exact. On a tous un peu dans notre ADN, un petit peu de gros sardine Robert, un petit peu de fromage qui rit, hein, et surtout du piment, hein. Mais c'est toujours un petit peu de piment. Voilà, hein. Alors, par contre, c'est qu'on enlève l'huile dedans. Jean-François, t'as enlevé l'huile dedans ? Non, il faut garder l'huile. Garder l'huile. Ben oui, le meilleur, c'est l'huile. Ouais, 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 ouais. Mais ça, c'est chargé en oméga 3, ça, hein ? Enlève un peu, ouais, bon. Mais faut enlever, enlève l'huile. Il y a que ça, en fait ? Oui. Ah, une petite photo, ouais, d'accord, d'accord, d'accord. En même temps qu'on cuisine, hein ? D'accord. Voilà, hein. Krishna, on connaît que les sardines étaient chargées en oméga 3. Et l'oméga 3 est bon pour la santé aussi. Hein ? Donc il faut aussi manger les sardines, hein ? Faut pas négliger sur ce produit, hein, parce qu'il rend service pour l'organisme. Jean-François, c'est bon, on arrive à la fin ? Oui, oui, oui. Mé ousa le ga tablié, alor ? Ben oui. Hein ? Kanal Austral. Ben, nou na mèm sa, i fé pa rien, ga, tablié. Hein, je suis ? Hein ? Mais bon. Ok. Alors là-dedans, il y a des oignons aussi, du gros piment, hein, de la sardine, bien sûr, hein. Un peu de sel aussi dedans. Un petit peu. Un petit peu de sel parce que la sardine n'est pas salée, hein. Voilà. Et là, on rajoute du fromage dedans. Un petit peu de fromage. Un petit peu de fromage dedans. Avec le fromage. Ah. Il est... C'est le lien. Le lien. C'est le lien. Ouais. Mais en bon français, dans la cuisine, on appelle ça le roux. Le roux, celui qui lie tout ça, hein. Même quand il est pas cuit. Voilà. Alors, on prend de la crème fraîche pour faire le roux, on prend de la farine pour faire le roux. Ah oui, mais à l'époque, il y avait pas de crème fraîche. Mais à l'époque, oui. Donc, il fallait... Tout le monde avait une bonne petite boîte Vache qui rit. Bah, il fallait un petit berlingot. Tout le monde avait le berlingot. Ouais, ouais. Mettait dans le pain. Sans, avec qui ? Vous avez appris avec qui ? Ça ? Oui. Au départ, c'est Brigitte, li la montré la. Brigitte Grondin. Brigitte Grondin. Li fé sa mouss. Oui. É apré, nou aranj a nout sos. Ah, ok. Apré, nou aranj a nout sos. Voilà. Merci, monsieur. Celui-là, une grande cuillère, grande fourchette. Je vais à la citron aussi, alors. On est obligé d'aller vite. La citron aussi, hein ? Ah ouais. Ah ouais. Alors, le fromage, sardine au fromage. Sardine au fromage. Ben, on connaît, on apprend la cuisine tous les jours. Et là, lé mieux encore, on apprend ça avec quelqu'un. Maintenant, faut écraser les sardines. On dirait que tu l'as fait simple, hein ? Hein ? On a vu que c'est quelque chose de simple, hein ? De voir en haut de votre pyramide, et aujourd'hui, nou lé en sardines, et on est très content de voir ça, hein. Donc, on mélange le fromage avec, hein. Ouais. Et on laisse l'huile, Jean-François, on laisse toute l'huile, là ? Non, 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 enlever, enlever. Il faut enlever un peu. C'est trop gras. C'est trop gras, ouais, ouais, ouais. Ah ouais. Et voilà. Après, 3 minutes après, hein, les sardines sont bien écrasées. Pas encore, pas encore. Pas encore, pas encore, pas encore. Hein. Jean-François, combien de boîtes de sardines ? Attends, à peu près une dizaine. Ah, même plus, une vingtaine, bah oui. Même plus de boîtes de 10, là. La quantité de personnes. Oui, non, mais là, pour compter le nombre de petits carrés de fromage, hein. Ah, il faut pas compter, il faut faire au... Ah, pour la recette. Non, là, il faut faire au pif, vraiment au ressenti, au feeling, là. Voilà, au feeling, hein. Là, fromage Kiri. Bah, Jean-François, bah, là, i paye pas nous, mais pas grave, hein, fromage Kiri. Parce que là, on fait de la pub pour ça, là, c'est des placements de produits, là. Autant. Quand même, hein. Mais pareil, la tradition. Hein ? La tradition créole. Tradition créole, voilà, hein. La pub, placement de produits, quand c'est une tradition, quand c'est traditionnel. Voilà. Maintenant. Hein ? Jean-Claude, c'est un plaisir d'aider cette recette. Quand pour la dernière fois, on a ouvert un fromage Kiri ou... Oh, au moins 20 ans. 20 ans, hein. Eh, non, parce que, comme il dit, hein, nous, on a toujours le fromage Kiri chez nous. Non, mé kraz. Ou sa fé nout zafèr a koté, ou la, la ? Oui. Ah bon ? Alors, hein, pendant que le président, il fait son sardine, alors, sardinade ou sardinaire, hein ? Bon, donk, si mi fé in bouyon larson, mi sa fé in bouyon larson pou manz avèk masalé. Ouais, sa apré. Ou la fé masalé la trip, la trip kabri. Mé bon, hein. Alors, le bouillon larson, on peut manger en même temps ou bien après. Après. Voilà. Ah, il boit avec un petit peu de vin aussi ? Pas avec le sardine. Pas avec le sardine, hein ? Ah, avec le vin, même pas. J'aime pas. Kisa la fine fé sa, mé mèm pa. J'aime pas. Peut-être Jean-Pierre, mais... Ah, peut-être Jean-Pierre. Voilà. La soupe de vin. Lontan té boir. Té mal vant, non ? Ah non. Voilà. Mi pans ke lé bon. Sa lé bon. Bon. Bon, hein ? Lé bon. Bien gouté. Voilà. Avec du riz, oui. C'est là, après, qu'on rajoute les gros piments, les oignons, le jus de citron après. Jus de citron à la fin. Jus de citron à la fin. On déforme un petit peu. Et là, on rajoute le gros piment à l'intérieur, hein. Bien dedans ou bien ? Un jus de citron par-dessus. Il y avait des oignons aussi, hein, que j'ai pas vu, hein, Monsieur le Président, hein. Un tout petit peu d'oignon, pas beaucoup. Un petit peu d'oignon, hein, pas beaucoup, mais un petit peu. Faut pas casser trop le goût. Ouais. Ah, bon. Mais c'est bien, en entier. Ah, non, entier, assez. Ouais. Voilà. Bon, ouais, mais assez. Assez. On va goûter après. Qui n'aurait pu croire qu'on pouvait mettre du fromage dans de la sardine, comme ça, hein ? Mais oui, c'est pas n'importe quel fromage. C'est pas n'importe quel fromage, hein. Vous avez bien compris. Pas tous les fromages vont avec, alors, hein. Ça, c'est quoi, ça ? Non, non, c'est pour faire... Fromage Kiri. Après, à la fin. Après. Juste pour... Un petit peu de combava aussi à la fin, hein. Oui. À la fin, un petit peu de combava, comme ça, hein. Tout de suite, on prend un peu. Voilà. Faut manger du pain. Alors, Julie, on dîne, on y voit la sardinière. Ah, bah oui, tout à l'heure, la sardinade. Chacun son tour, hein, parce que ça fait beaucoup, là, hein. Oui, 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 oui. J'ai jamais fait une émission de cuisine avec autant de personnes autour. Ah, mais en tout cas, c'est super, hein. Voilà, voilà. Heureusement, les distances ont été respectées, hein. Les distances ont été respectées quand même, on fait attention à cela. Voilà. Et voilà, nous laissons Monsieur Robert, bien sûr, faire sa sardinade. Voilà. Et je salue aussi d'ailleurs sa femme, hein. Je la remercie. Corinne. Voilà, je remercie à Corinne d'être avec nous aujourd'hui. Corinne, coucou Corinne, merci d'être avec nous aujourd'hui. Merci beaucoup de l'invitation. Merci infiniment pour l'invitation à cette belle table créole. Et, et merci pour le livre. Oui. La sardinade, je connais. C'est bon ? Hein, mais ne nous dis pas, hein, ne nous dis pas, hein, d'accord, hein. On laisse la surprise, hein. Absolument. D'accord, ok, ok. Bon, on y va alors. Voilà, bah oui, on continue parce que là, on rajoute des oignons verts à l'intérieur, là, hein. Voilà. Par contre, regarde comment il y a ces oignons. Moi, il est habitué à faire la cuisine, hein. Ouais. Ben, mon couteau coupe bien aussi, hein. Le couteau est bien. Ouais. Non, non, mais c'est un couteau Robert. Hein ? Oh, non, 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 Dumas, excuse-moi, hein, Dumas, Dumas, Dumas. Non, parce qu'on pourrait mettre tout à la sauce Robert, mais malheureusement, on peut pas, hein. Qui sait, la prochaine fois, il y aura un couteau Robert aussi, hein. Voilà, hein. Et il y a cotomili aussi, je crois, hein ? Oui, un petit peu de cotomili. On rajoute un petit peu de cotomili aussi, alors. Cotomili, c'est dans votre... Ah ouais. Mais c'est un plat quand même chargé, là, hein. Il y a pas mal d'ingrédients à l'intérieur, hein. Mais c'est des ingrédients qui vont ensemble. Ouais, habituel que l'on retrouve facilement, hein. Voilà, voilà. Facilement, hein. Voilà, hein. Je connais le personnage. Et il a une base et après, lui mettre ses... Dis-moi, monsieur le président cuisine beaucoup ? Alors, il adore la cuisine. Il cuisine beaucoup la cuisine créole. Ouais. Et on a deux garçons aussi qui aiment bien cuisiner. D'accord. Donc, il y en a un qui a le livre de Brigitte Grondin, qui fait des petites recettes faciles, mais qui aime beaucoup. Ah ouais. Et lui, il aime cuisiner toutes sortes de choses, hein, des, voilà. Je te laisse un instant, je vais juste regarder vite fait. On a rajouté les oignons verts à l'intérieur, hein, et ensuite le cotomili après, hein. Et donc, c'est un plat qui est quand même assez sportif, monsieur le président, parce qu'il faut jouer du coude, hein, parce que... Faut jouer du bras droit, faut jouer du bras droit, hein. Pas de bras gauche. Pas de bras gauche, jamais, jamais, hein, jamais, hein. Comme dirait notre ami et défunt Jean-Paul Volnay, ou fé in lasasin, là, hein. Voilà, hein. Voilà, hein. Bon, un petit peu de sel. De sel. Un petit peu de sel, hein. Un peu de sel. Et là, c'est le cotomili, hein. Un petit peu de sel. Il y a tout le Piton des Neiges avec, là, hein. Voilà. Et on rajoute un yaourt comme ça dedans, là, hein. Là, c'est pour moi. Et ça aide à digérer le yaourt, hein. Ouais. Ouais. Pour moi, même un deuxième. Même un deuxième. Là, ça, c'est pour moi. Un petit peu de sel aussi, il faut rajouter un peu de sel. Donc, on met du sel. Bon. Un deuxième yaourt avec Jean-François, hein. Alors, est-ce que le four est allumé ? Le four est allumé, hein. Parce qu'on a besoin du four maintenant pour les macatias. Attends. Ouais, ouais, je vais demander à Christelle. Christelle, le four est allumé ? Viens, s'il te plaît, oui, le four est allumé. Hein ? Dommage qu'on n'a pas mis la vanille dedans, hein, la vanille, les marieuses, hein. Ah oui, puisque vous avez là le tablier avec la vanille, la marieuse. Ouais, c'est ça. Hein ? Christelle, c'est bon ? Non. C'est bon ? Le four est allumé ? Il est préchauffé déjà ? Préchauffé, bien chaud, il attend juste, voilà. Alors, maintenant, on coupe juste sur le, juste casser. Pas couper, hein. Casse un petit morceau, chacun il prend un petit morceau, on met des pains dessus. On met le, Un sardinade, et là, des baies roses à l'intérieur. Bien copieux. Bien copieux. C'est un sardinade bien copieux. Ouais, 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 ouais. Krishna, faudra dire à tous les gens qui nous regardent, il faut aller sur kanalaustral.tv parce que faut remettre en replay, hein, parce que pour trouver tous les ingrédients qu'il y a. Trouver la base, ce qu'il a mis dedans, et il faut garder en replay. Ah non, et... Voilà. Là, c'est... Et on prend un jus de citron dessus, hein. Voilà. Ils ont bien des jus, ce citron-là, hein ? Hein, citron la cour, oui, citron la cour. Et canal, Bassin Labou. Bassin Labou, Kanal Austral, ouais. Kanal Austral, président. Merci quand même, Jean-Claude, merci à toi. Oui. Aujourd'hui, nous reçoit le président de la région, la Pyramide. Et avec quelque chose qu'il est en train de préparer, que beaucoup de Réunionnais ont chez eux, le sardine Robert. Voilà. Calix, ou la fini louk in kou lo sardine Robert ? Eh, manyé gad in kou, prézidan, prézidan la Réjion i fé son salad sardine. Ah bon, on a d'autres... Eh. Louk derrière, Christelle, Patrick aussi, se penche la sardine Robert. Oui, bin, oui, bin, ouais. Eh, prézidan, eh, ou zamé fé salad in ot sardine ? Rienk sardine Robert ou fé ? Exclusif. Ouais. Exclusif. Sardine Annie, touche pas. Non, non, mé bon. Mé pou fé la, pou fé la salad lé pa parèy. Voilà. Waouh, waouh, kuizine, moin lé kontan. Bin, konmsa nou... Ça va, c'est bon, le four est... Hein, c'est les petits macatias, hein, qui sont à l'arrière là-bas, qu'il faut mettre là-dedans. D'accord. C'est bon ? Ben, ok, alors. Ok. C'est quoi cette coupe de cheveux, là ? Ça s'appelle une coupe à la gaufre, je sais plus. Ah ouais, à la quoi ? À la gaufre ou gaufrée, ou je sais pas. Tant que c'est, ah, ça doit être une coupe à droite aussi, hein, peut-être, hein ? Non, non, gaufre, pas gauche. Ah, c'est pas, non, pas gauche, droite. Aujourd'hui. Demain, c'est un autre jour. Et là, toujours du gros piment, hein. Voilà. On rajoutera un petit peu dedans parce que apparemment, il manque un petit peu. Il n'y avait pas assez de touches vert à l'intérieur. Ébin, é kosa zot i fé, zot i nétoy bwat sardine ? Bin. Hein ? Bin oui, mé li revien a la mèr. Li revien a la mèr. Hein, il nettoie les boîtes de sardines parce que pour servir, on va mettre dans des boîtes de sardines. Ah. C'est ça, hein ? Hein ? À l'original. On revient à l'original, ouais. Voilà. La bien suiv, hein ? Ouais, la bien suiv, là, ça va, ça va, ça va, là. Et là, la rajoute un petit peu de gros piment à l'intérieur. Ouais. Mettre un petit peu de piment aussi à l'intérieur, alors. Des petits piments, oui. Hein ? Faut donner un petit peu de... Pour relever un petit peu tout ça. Pour relever. Hein ? Voilà. Aujourd'hui, mais le baie rose, monsieur le président, on a beaucoup à La Réunion, ça c'est depuis longtemps, ça. Mais depuis toujours, il prend, il pousse, il pousse n'importe où. Bah, il pousse à l'état sauvage, et puis il s'occupe pas de ça. D'ailleurs, je pense que c'est une des exploitations que nous devrions prendre un petit peu plus en compte. Dans tous les bas de rivière, tous les terrains où parfois il n'est pas utilisé rien parce qu'il est en pente, les cascades, c'est un endroit idéal pour pouvoir effectivement planter ça. Ouais, ouais. Et ça, c'est une exploitation qui peut ensuite permettre à nous d'exporter des produits, des bons produits de qualité, et avec une vraie valeur ajoutée, un vrai produit. Mais, monsieur le maire, monsieur le président, mi vé pa fé lavoka di diab, mé kan mèm, sé in rékolt manuèl, pa mékanizé ankor o jour d'ojourdui. Eh ben, c'est très bien. C'est la création d'activités, de la création. Ce qui voudrait dire que notre baie rose coûtera plus cher chez nous qu'ailleurs. Oui, mais la différence fondamentale, ce sera la qualité du produit. La qualité. Voilà. Il faut pas hésiter là-dessus. Pour les années qui viennent, là, il faut pas hésiter à prendre le risque d'un produit parfois plus cher, mais par contre, qui sera un produit naturel, qui sera un produit authentique, qui sera un produit valeur ajoutée, et puis qui va permettre d'avoir aussi un apport en main-d'œuvre qui sera plus important. Toujours industrialisé, c'est pas une bonne chose. Allons permettre à des gens demain matin de pouvoir travailler. Faire de l'épicerie fine, par exemple, hein. Alors, juste pour information, les baies roses le plus vendu, enfin, la production, là, au monde, ça vient de Madagascar, hein. Oui. Hein, c'est Madagascar qui a produit le plus de baies roses au monde, hein. Actuellement, en termes de volume. Mais il faut organiser, il faut organiser la filière. Voilà. Par exemple, dans l'Est, quand on voit de part et d'autre, concernant, quand on voit les quatre voies, il y a toujours les baies roses. Ouais. Mais il faut pas qu'aujourd'hui on coupe à la floraison parce que il y a le miel de baie rose. Il y a le miel de baie rose. Donc, aujourd'hui, il faut pas, quand il y a floraison, qu'on coupe, les... Bien sûr. Ni lès in instan, mi sa voir quelqu'un, hein. Hein, et là, on rajoute du piment à l'intérieur. Voilà. Hein. É, makatia i bril la, non ? Hein ? Ou mèt dedan ? Ah, ou mèt dedan, poukoué mèt dedan ? Ah, pa for. Le four, koman i lé la ? Bien, le four. Mé le four lé sho, ou pé mèt dedan, hein ? Oui, mé atann, mèt dedan. Atann, zot mèt dedan, la. Lé bon, alé, ok, lé bon. La fini. La fini, Esther, hein ? La, i fo zis sa, nou mèt o four. Sa, sé lé makatia. Makatia o four. O four, hein ? Ah, c'est artisanal, ça, hein ? Voilà. On peut mettre sur des toasts de pain, un bon pain, par exemple, aussi, hein, ça peut le faire, hein. Oui, oui. Mé le ti makatia lé agréab. Mé le makatia, hein. Ousa i trouv ankor makatia, monsieur le président ? Ah, bin la, nou la arété, mi donn son non, nou la arété shé la boulangerie Paris à Saint-Denis. Maintenant, il fait traditionnellement. Providence. Maintenant, il fait traditionnellement. Ah, il fait traditionnel, ouais, ouais. On continue à faire des makatia de bonne qualité. Voilà, exactement, hein. Mé marmay koméla i manz pi makatia, hein. Il faut réapprendre les autres. Faut réapprendre les autres à manger makatia. Il faut réapprendre un peu makatia. Idéalement, quand on est un petit peu gourmand, prends un bon makatia, petite boîte beurre Sobaco, ouais, mets les deux avec. Hein. Beurre Sobaco, c'est un beurre salé, hein ? Exactement. Voilà. Avec un côté chocolat réveillon. Mais aujourd'hui, c'est la journée de la publicité, là, quoi, hein ? Ah, oui, c'est ça, hein ? C'est notre jeunesse. Allez, donn amoin in kou d'min. Merci. Alors ? Il a la moyenne. C'est bon, il a la moyenne. I mank pa de sèl ? Non, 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 c'est impeccable. Ouais. Ça va. Le sel, c'est bon ? Le sel est impeccable, ouais. Et voilà, ok. Donc là, on va mettre dans les petites boîtes. Didier avait dit parole de 3 semaines de ça, il a tenu. Ça, j'aime bien chez lui. Ah. Il est quelqu'un de parole. Ah, d'accord. Il a toujours dit, ce qu'il dit, il a fait. Barat, comment ça va ? Oui, ça va très bien, mais j'admire. Hein, Barat, il dit, il y a des gens de parole ici. Moi, je ne suis pas de parole. Si, toi, tu es un homme de parole. Bon, je redis encore une fois, il faut surtout pas lui donner des défis. Ouais. Il va les relever. À base de fromage. Par exemple. Jamais. Par exemple. Par exemple. Mais maintenant, c'est moi qui vais avoir un gage. Ah, ouais, ouais. Et là, c'est plus compliqué. Bientôt, ouais, voilà. Et c'est plus compliqué. Ouais, ouais, ouais. T'as vu, on enlève les sardines dans la boîte et on les remet dans la boîte, hein. C'est bizarre, ça, comme manip. Ah, bah, ouais. D'habitude, tu les sors et tu les manges, mais là, on les sort et on les remet. Oui, mais là, on les sort et on les remet dans la boîte, hein. Bon, monsieur le président, il y a Barat qui a dit que c'est pas normal, on sort les sardines de la boîte et on les remet dans la boîte, hein. Ça veut dire que ce sont des sardines qui sont des sardines dociles. Parce que là-bas, en Inde, de bonne qualité. En Inde, où vient Barat, parce que Barat est originaire de l'Inde, de Pondichéry, hein, là-bas, on mange des sardines en boîte et on ne les remet plus jamais dans la boîte. Certainement pas, c'est péché. C'est péché. D'accord, ok. Exactement. Hein ? Jean-Claude. Comment ? Là, le président la met la valeur ajoutée dans la boîte. La valeur ajoutée, voilà, hein. Voilà. Je pense qu'on peut rajouter un peu, là, parce que tu as plus d'autres boîtes, là. Non. Tu peux servir, là ? Allez, la touche finale, c'est quelques graines de baie rose par-dessus. Et c'est bon. Ben, merci beaucoup, monsieur le président, hein. Avec plaisir. Hein, et merci pour la sardinade, c'est comme ça, hein. C'est une sardinade. On va dire aussi merci à Annie Grondin. Annie, bien à Brigitte. Brigitte Grondin. Brigitte Grondin, pardon. Brigitte Grondin. Non, non, Annie, c'était l'opposé de Robert en sardine, ça. Ah bon ? C'est normal. C'est comme ça. Non, c'est une recette très simple à faire. Ouais. Encore une fois, avec des produits qui sont des produits de qualité, des produits que tous les créoles en a à la case aujourd'hui. Ah ouais. D'accord. Que ce soit les sardines, effectivement, les sardines Robert, que ce soit le fromage Vache qui rit, que ce soit un petit peu de yaourt Piton des Neiges, on fait le lien. Ouais. Et après, les ingrédients, un peu d'oignon, un peu d'oignon vert, un petit morceau de baie rose là-dedans, et puis un petit peu de piment pour agrémenter tout ça. Pour relever. Hein, tout ce qu'il faut pour faire un petit apéritif. Voilà. Et on peut même relever un petit peu à sa sauce, comme on veut, et rajouter un petit peu les ingrédients que l'on veut aussi, hein. Exactement. Hein ? Donc, très simple à faire. Et puis, surtout pour essayer de partager en gardant les distances, en gardant tout ce qu'il faut, malheureusement, aujourd'hui, et pour partager avec les amis. Bien sûr. Et moi, j'aime bien prendre avec un macatia, faire griller un petit peu le macatia pour retrouver un petit peu le goût d'antan au lieu de prendre un pain traditionnel. D'accord. Donc voilà le... Merci beaucoup. Avec plaisir. Merci beaucoup, monsieur le président. Hein ? À bientôt. Bientôt. Pour une autre cuisine, pourquoi pas ? Ah ouais. Prochaine fois, peut-être de manière un peu plus élaborée. Voilà, à bientôt. Merci.